Hello guys, kakaaro, ibanyo ak komon ta wadya tayo natan ed talipapa, diad kanto, diad barangay mi, Barangay Malacañang. Ta mangaliw tayoy ipapangan. Katon nampili ak met la. Nitan, amayamay so lako da. Aya so sankabaligan ya talipapa, Bautista Talipapa, wadyan amin so lako da. Amayamay a pising ya napampilian. Fresh ni ra. Katon nampili ak la. Apilik yay agayo, ta favorite na ogogaw ko. Aya so paborito dan iluto. Iba't ibang klase pising dia ya ilalako da, wadya lan amin. Singa Urdaneta met la yan talipapa mi. Nengneng yo ya agayo, pres na pres, kakasabi to ya, kanyan angaliw ak ya tampol. 20 labat so bili to ya. Agay lay dokey, mas andokey ni nen say buek ko. Katon mamura, kakaaro. Amay asaliw kon agayo, 20 labat dan. Mamura wa. Katon makapampili kay pisipising dia. Aya so talipapan dadayoen da, ta sankabaligan, ta wadyan amin, walay pising, walay siran lako da, ambabangil, wadya lan amin. Katon mangaliw tayo ipapangan, say siraen, katon la tayo dia ay, labay to labat. Aya so lako da, walay bangus, walay GG, ni may karni, ni may manok, hotdog ya frozen, ambabangil la. Ni man so tilapia, katon ibanyo ak, kakaaro, ya mangaliw na sira, ya ipapangan mi. Napipilian ak no antoy saliwen ko. Amayamay so mangasaliw, ilawa. Katon napipilian ak no anto ni unaen kon saliwen, tan amayamay so mandodokdok na GG. Aya lay GG so saliwen ko. Mamipili ak met la. Tan amayamay so mangasaliw na sira. Manulumbaan kami dia. Katon GG lay sinaliw ko, galunggong. Tan makarakel, ta dakdakel kami. Aya so sankamuraan na sira, ta dakel. Aya so siran makautom. No dakel kayon pamilya, mautom yay GG. Kanyan masaliw so GG natan, amayamay so mangasaliw na GG. Manira si ati, kuya, mamipili met la ray sira enda ya saliwen. Nira la may apilik ya galunggong, papakilo no piga so nalak, no pigay bili to. Katon, kakaaro, no mapipili kay sira, dia labat ed abay to, watan iray pisipising ya pampilian moy rikado to, no antoy gabay mon iluto. Katon kinilo to la may inalak ya GG. Say bili to, 55. Ay, amayamay. Siam iran piraso man o 10 ra. Katon inmiter ak lay bayar ko. Katon naawat ko met la may sinaliw kon GG. Nia la may sinaliw ko ya ipapangan mi. GG tan agayo. Katon lay ipising ko natan ya ngarem. Wala met so lako dan ponti, ya tondal, angkakabaleg, ni man so saba. Ni, man kasan so eges ko, katon walay anengneng ko ya turo-turo. Wala met so lako da dian turo-turo. Katon panangan la lamet ya, narasan ak lamet. Katon mamipili ak no antoy gabay kon saliwen, wadya ray isaw, barbecue, hotdog, nambabangil, katon mamipili ak. May nuggets a favorite ko, lalo na yay lumpiang Shanghai. Wala met so lumpiang Shanghai, gulay. Say apilik, lumpiang Shanghai na karni, ta favorite ko. Naan ni la tay isaw. Pwede to panangan la ya, agi makapairo, ni man si isaw, ni may bangus, say inkalo. Katon manina met la. Ako na ano san manina met lan talaga. Basta no naakan, nadera so badi, makapansaliw ka andin oras. Lalo na no manirol ka ka. Siyempre, masamit ya ay ni turo-turo la, kanyan turo-turo la. Kanyan makapapili ka diay ipapangan mo. No matitipid ka, ay makapapili ka dia. Katon nampili ak met la, ay wala baso, a 10, mamuran to. Katon amili ak met la ya kanen ko. Nia tan napipilian ak no antoy gabay kon saliwen, piro say asaliw ko, aya, lumpiang Shanghai. Aya so pinaka-favorite ko. Katon inalak la yay pisil, ya walay tuka, ta ginagaan ko la may lumpiang Shanghai ko, 10, talora la. Dinaknak so lak nid satan, ta taloran piraso. Katon inkamot ko la yay sakey, masamit, mambuabo lay sungot ko. Masamit so mangan, kakaaro, no wadya ka gilig na karsada, may singa manatambay ka met, anto ni abag mambuaboy sungot ko. Nia tan magano ko la naopot may lumpiang Shanghai ko. Katon kanen ko met la may kumadwa. Nia lamet, mangkamot ak nia lamet. Mambuaboy sungot ko. Angkakabaleg so kamot ko, ta anto, inarasan ak la. Katon no makapasyar kayo dia o makadayo, ay agkayo dia naerasan, wadya lan amin. Amay aliw kay ipapangan, pisipising, wadya lan amin. Agka la onla ed baley, katon dadakel so onla la dia. Ondadayo, Barangay Abanon, pati saray taga San Carlos ya arum, wala ra dia onla lan papasyar ni ya makakadayo. Lalo lay pulutan, walay inkalo na bangus tan pantat dia. Katon inergi ni ey, gali dia, ta pasyar kayo met diad barangay mi. Aya so sankaawangan na talipapa, petek na Centrum Gas. Pati grocery, wala met la, wala met so igaran da niyog dia. Ni man so papaarap ed abung mi, no onsempet ak la. Katon, kakaaro, angga dia labat, onia labat so bilay, kakaaro, bye-bye!